Бракова Татьяна Семёновна, ниме, Шелпекке аалдаң чуртағҷы. Кичее, ниме, республика пазына позымның иң не ағырсымнығ сурығны пиргем. Пір чыл азыра уже ол сурығ чӱрек тағынча, ниме. Тайғада пістің современная техника киліп салғаннар, Тӧӧнің андар. Ағастар кисілче, піс андар, ниме, 27 декабрьде ствол планы чӧргебіс, 28 декабрьде уже Юрий Васильевичтең хада. А ол, ниме, чолларын тӧстең андар, ну, позының Нивазын алып чӧрген. Чолды прай арлап салтырлар, тағы, ниме, аалдаң пірее 4-че километр чир піс хал кискен чирлері прай чыл, а санаң ол техниканы кӧргенде, ниме, чоохтапчалар. Ол ағас чирдең тим кисче, веткаларын прай позы хыйа итче, анда кізі тоғызы даа кирек чоғыл. И ол ікі техника, ниме, табырах улуғ ағастарны кис парчалар. Ағастар аразында, ниме, чиит ағастар прай подряд парча, анда кӧрбинчелер улуғ ағас, чиит ағас. Анаң, ниме, кӧр парғабыс интернетте тоже, ниме, информация матап пасхабыс. Аалдағы чуртағҷылардаң улуғ, ниме, кӱн тоғазып чоохтасхабыс. Кізілер чоохтапчалар, оларның колодецтері суғып пастапчалар, ниме, тӧстең анда Алексей Михайлович Топоев огородтарында, ниме, кӱскӱзін чӧ, наа колодец хазып пастап, кізі суғ чіт парған тіп. Ол че, ниме, чуртас тооза, ну, тайғанаң айғасхан, абазынаң чоғынаң чаа, 90-ҷы чыллардаң сығара тайға кӧп кизілген, кис ле чіт, пірдее ӱзерге пирбинчелер. Анаң, ниме, пу республика пазына пу сурығны хайди мин кӧзідерге сӱренгем, что ағырсымнығ сурығ піске. Чуртап чатхан, пістің сельский советтің территориязында чуртап чатхан чон прайзы хакастар. Тайға хыринда чуртап чатхан чон, ниме, мал тудып, я, аңнап, чистектеп, хузухтап, палыхтап чуртап чатханнар. Ол пістің традиционный культура тирге чарир. Амғы туста хайдағ-да, ниме, пасха чирдең килген кізі аны пірдее айабин кисе. Ниме, суғ пудышы, хайди аалдағы кізілерге анаң андар чуртирға, хайди чӧргебістер, я, соонаң арах, ниме, пу Перепечинский улица, Верхний Тёйда, анда тоже нинҷе-нинҷе кізінің, ниме, колодецтері суғ партыр, анда пір хончыхтарының кем тирең арах хазып, андар чӧрчелер суғ аларға. Ол сурығны кичее иди тирең чоохтабаам, анаң чоохтаам, что хузух ағазы, хузухтары полғанҷа 70-ҷе чыл иртіп парча. Ам кис ле ӧскен ағастарны пістің палалар, пархалар устап пирер. Тайға полар полбас. Позымның предложениелерім анда пасхам эксплуатационный участоктарны, чтоб аны сығарчатханнар, хыйа итчеткеннер. Ниме, пу реестрде эксплуатационный участок пазылза, анда хайдағ-да кізіге арендаға пирерге полбас. Анаң ол кізі анда парып, нинҷе кирегінҷе анҷа, ниме, кисе. Комиссия, позы ол комиссияны комиссиязар позымны кирерге сӱренгем, анаң, пу, если даже иргі ағастарны, ну, ағаа чатхан ағастар, кир ағастарны кӧр салза, чтоб оларны сплошной вырубка полбаан, чтоб отдельный ағастарны киссіннер, андағ предложение пасхам. Ну, пілбинчем, пір чыл ол сурығдаң айғас парчабыс, пока, ниме, пастыхтардаң отпискалар ла килче. Результаты хайдағ полар пу чыылығдаң, пілбинчем. Ну, ӱзеннер. Ну, ниме, алызарынға. О, тайға сурии пістің кӧдірілгеннең ала район пазы пірее ниме чоохтанған ма? Пу тайға хоостыра, сірер андар айланғазар пірее хати? Піс Валентин Олеговичке пасхабыс, коллективный 217-ге кізі пу сельский советтің. А Маврик Васильевичке піс паспаабыс, піс пасхабыс прокуратураға, Аскизский районның. Ну, нимес, Мария Чебодаева тоже активистка ысхан. Ну, анда тоже килген піске, ниме, нандырығ, прай ниме орта итче, прай ниме закон хоостыра. Правительственнің андағох нандырығ килген, прай ниме орта итче, ниме. Хотя піс анда статьялар кӧзіт пасхабыс, я, что вот тайға хыринда чуртап чатхан кізілерге, ниме, конституция хоостыра ол тузаланарға кирек тіп. А мында аны пістің кӧргеннер. Хаҷан, ниме, проверка килген, просто теен, что, ниме, сураннар анда шористер пар или чоғыл. Ол как, ну, молочить. Ну, пістің шористер чоғыл, шористер чох полза, тайғаны кизерге чарыт чатыр, я? Шористер полбаза, ниме, хакастар, вот, анда хоть нинҷе чуртазыннар, я, анда пасхазы чоғыл. Хоть ниме даа ползын, анда, ниме, пастыхтарның киректері чоғыл, хайди даа килгені. Ам шористерні дее сатып алчалар. Таштып аймағындағы шорский общиналар же сатып алчаңнар нооза. Тайғаны олар сатып алчаңнар. Хайди колонияларда мының алнында Европадағылар тузаланҷаңнар. Килчелер, ресурстар апарчалар, постары аны, ниме, перерабатывать полып, ахча тоғынчалар, ам пістің, ну, ачырғасха, андағох системаға чит килген. Мин искем, Асхыс аймааның пазы кичееги чыылығда тарынысхан залда одырчатхан чонға, я? Мындағ сурығлар кӧдірілчеткен ӱчӱн. А хайди піске поларға? Асхыс аймааның пазы пірее хаҷан тапсаан ма пу тайға сурии хоостыра? Ну, тайға суриина хоостыра, ниме, хаҷан мин чоохтанғам анда, Валентина Панфиловна чоохталған. Сыбырғастарға ба, хайығ идерге бе, ниме, хвойный ағастарның веткаларын алынҷа машина тарчыт. Ну, сурығ кӧдірілген, а піди меге хоза анда пірдеезі пірдее ниме чоохтанмаан, чоохталбаан. Исполняющий обязанности, ниме, министрдің, Матвиенко, адын пілбинчем. Ол сыххан, анаң ол анда чоохтан сыххан. Чахсы аны пірдеезі ис полбаабыс, ол где-то ниме. Китин сірі нимес пістің сурығ андырған, хатап анда ағастар иргілер, оларды кизерге кирек, андағ нимелер чоохтанча, анаң удура чоохтанча, чиит ағастар, 15-20-ге дее сантиметр полза, прай килчелер оларға, тоже пірдее ниме нандырып полбаан. Татьяна Семёновна, чоохтап пиріңер, кичееги чыылығда паза хайдағ сурығлар кӧдірілген? Политов аалзар, Тӧӧ суғ кизіре тахта хоостыра хайдағ чоохтар парған, анда идӧк сум-сам кӧдірілгенге тӧӧй, я? Чоох полған, что, ниме, ол чол чахсылығын ибіре чӧрчелер, ниме, Карла Маркстағылар, я, я, орта. Анда 20 миллион, ниме, чолға салыбыстыр. Ну, тыхтаннар аны, а то, ниме, хурс та полған анда чӧрерге. А піс тее мында Тӧӧ ӱстӱндегі кізілер прайзы пілче, что Карла Маркстағы кізілерге, ниме, пістің аалдаң пасчатса, я, Тӧӧнің иртіп алза анда, пичек километр, остановканың хыринда анда нинҷе, 300 метр, наверное, парза анда, мосты итсе, и аал уже мына азых пар. А пістің аалдаң 5 километр, олар магазинзер идӧк могут килерге, машиналығ нандыра парарға. А амғы туста олар, ниме, 17 километр ол чолзар парчалар. Анаң піс аны пілчебіс, я. А ӱлгӱлер ниме тіпчелер кичееги чыылығда? Ну, Зоя Исаевна ол сурығды, ниме, ӧткін кӧдірген чоохтаан. Ну, Зоя Исаевна и чуртас тоозы депутат полча, Асхыс аймааның депутаты. И пір хаҷан даа пӧк полбинча ол сурығны. Кӧңні чох тирге кирек аны, я. Ну, піди ол матап кӱстенген читірерге ол сурығны. Ниме, ну, кӧрчеткен, что, ниме, матап полғаны ӱчӱн сағыссырапча, ниме, кӱстенче нандырарға, ниме, анда конкретно нандыр полбаан, что ит тирес. Валентин Олегович чоохтаан, смета идібізерге нинҷе ахча кирек пол парар. Ахча кӧп кирек полбас, итче, ниме, республиканың пулчатырыбыс, 70 миллион хонуға пазылған анда сумма. 70 миллион уже, ниме, анҷа ахча пістің республиканың бюджеті чох полар, піс андағ сумма. Но піске дее анда 70 миллион турҷы мосты кирек чоғыл. Анда хотя бы чарым миллион полған полза, уже чахсы поларҷых. Но, ну, смета аарлығ арах тутпар, анда пілдістіг. Ну, а район пазы ниме тіпче, аның пу тахта хоостыра пӱдірҷең кӧңні пар ба? Ол санапча, что ол тахтаны идерге аарлығ полар, ибде кӧңнінең кӧрген. Анаң андар иб пілче чӧрҷеңнер бе Карл Маркс чуртағҷылары? Иди сағынча полар. Мин дыйны сағынчатхан, аны пілбинчем. Анда чоох мағаа, что смета хоостыра кӧрерге кирек, килізер, киліспес. Ну, піди искенде, ниме, Зоя Исаевна, ну, кӧп чыллар уже, ниме, анда заявкалар ысчатханға тӧӧй. Пока ӱлгӱлер аны пӱкчең оңдай таппаандырлар. Анаң андар пілбинчем, хайди полар. Пілдістіг. А паза хайдағ сурығ кӧңніңерге кірген? Ну, анда, ниме, пу амғы туста ағас сыннығ сурығ, малларны суғарға пасха чирзер апарарға кирек, оборудование. Ырах, я. Ну, ырах апарарға, анаң анда варианттар чоохтанар, что хайди-да пасха можно аны пӱдірерге, кізілерге пір балл чарым суммазы, ниме, айландырарлар. А хайдағ-да варианттар даа, если, ниме, пу фермерлер пасха ол тоғыс салынза, оларға, ниме, 100% айландырарлар тіп. Мгм. Анаң пу программаны прай Россияда кирчет. Я, прай Россияда парча ол кирек. Орта. Анаң кабельный интернетсаңар сурығ кӧдірілген. Значит, кабельлер аалларда тартысханнар, а, ну, алынҷа тураларға кирер ӱчӱн, ниме, тіпче, аалдаң 30% кізі заявка пазарға кирек, чтобы олар пір саңай киліп прайзын, ниме, ит пиргеннер. Анда хакында кӧргеш, иледе чоон техника чӧрче, ол техниканы пірле хатап пағыларға, наверное, иледе кӧп ахча кирек, аны ӱчӱн. Оларда анда условия. Ол интернет салынарға кирек поларға кирек пе, паза? А, ну, ханҷа піс пар, мин испеем, может, мин уже чӱгӱр ағылғанда аны чох полған. А Ростелекомнаң пӱӱн дее тузаланчалар, но интернет сурет тутчатханда. Мин пілбинчем, хайдағ анда проблема пол парды. Не, пістің алды ол пасча кабель, а тураларзар ол кирілбеен пістің. Мин алды чуртапчатхан, Ростелекомзар пір хати сығдыратхам, киліп ит пирерге иткеннер олар мағаа. Пілбинчем, хайдағ анда проблема. Может, тебе телефон сірернің пар, а мында телефоннар чох туралар. А ол чӧлде советскай же пасчазың, пірсінің интернет Ростелекомның, пірсінің Ростелекомның интернет, кізілернің пар интернет. Не, а мында Чахсы Хоныхтаң ол сурығды кӧдіргеннер. А, Чахсы Хоныхта чох полар, я. Оларға кирек, я. Чахсы Хоныхтаң кӧдіргеннер кізі ол сурығды. А парламарста андағ ол история мин хайди. Анда тоғынарзар чӧргем, малдаң тастых тее хайдағ-да мындағ. Оттыға тее ниме. Пӱдір салтырлар, анда диван тӱсче, анаң тоғынардаң сурама тӱсчем, мам, мында пу ниме тӱсче. Общем, ну, анда интернет чахсы, тағда ӱр арах. Алдаң, ниме, 60-ча метр, больше. Анда арах чӧрчелер иртте, чииттер интернет удур. Ну, 21 векте анда 19 вектегі чіли чуртапчалар, я, пу Политов аалдағылар. Кізілерге дее интернет кирек полчатханнар. Мосты даа пӱдіріп пирділер, ол чӧс ол кидер, я, Политовсар. Че интернет чох полза, андар кізі чуртирға идӧк парбас, аннаңар интернет, тахта нимелерні пірдеңе прай идерге кирек. Хайди цивилизация пірдеңе кирерге кирек аларға. Анзы тандыр. Ана, ниме, тӱді, суғды сӧс ағылар, сымайлапчалар, но школада палаларға ізіг чиис пызырарға чаратпинчалар. Аны ӱчӱн Ӱс Чулдаң, ниме, чиҷең ниме тасча, ниме, Лилия Павловна позының машиназын, ол нимелерді, термостарды, ниме, ал чӧрче аар, аның ӱчӱн, ниме, ол сурығды тоже кӧдірілген анда. Ну, тенір ол сурығ пӱгілер. Палаларның хазыхтарына киліскен сурығ иң пастап пӱгіл парарға кирек полған. Сағыс килгендӧк, сағамох пӱгіл парарға кирек полған, ікінҷі кӱнінде. Ниме итчелер район ӱлгӱлері, мин анаң ох пілбинчем. Андағ сурығ парын пілбеем мин сірернің. Пістің уже иледе чыл палаларға, ниме, чиҷең ниме мында идерге чаратпинчалар. Ну, сӧс тӱшілер ол суғ килістіре нимес, ам ол сурығ ниме. Пӱгіл читімге чуть важныйлар идерлер. А хатап ол суғ сӧс килістірер, килістірбес, анзын пілбинчем. Мгм. Что-то ещё мында, ниме, родительлердең пособиелер алчалар, олардаң палаларын тикке азырапчалар. А что больше, ниме, пастағы чылда как многодетная семья оларды азырай тӱскеннер, анаң соонаң теені, что многодетный санал, ниме, ну, оларды азырабас, азырайлар кем, ниме, пособиелер только вообще. А піс, ниме, ахча тӧлеп, оларды азырирға сағыс пар, а ниме тӱшілер. Ӱс Чулдағы оборудование, сыдыс піс, анда олар Ӱс Чулдаң пасха ещё филиалдағы палаларды азырапчалар, читаң аалдағы палаларды улуғ, ну, нагрузка на лытың. Апсам мында вопросына. Суғдаң сурығ. Я, аны суғ полза, может, анаң, ниме, хоза хайди-да пӱдірерзер столовый, чтоб мында можно. Мгм. А ол чӧлде столовый пӱдірердеңер сурығ кӧдірілбеен школада же? Аны, может, мин истен консультацияға тізе курскам. Сірернің анда суғ чоғыл, интеркетюдегі таңай хакастар чуртап сыналарды кӧрчезің, хайдағ проблемалар кӧп, я. Школада сірернің чиис пызырылбинчалар, интеркетюдегі, Ӱс Чулдағы школада столовый туразы чоғыл школада. Ну, кӧрдің, хайдағ развал полный. Пір ниме дее чахсы иділбинче. Таттайды, чыныс па. Так, Татьяна Семёновна, сірернің ещё пір хосчаң ниме пар ба? Тынар Николай Разумов, ол депутат Кучияшевтың ниме. Аны килген тееннер тоже. Ну, анда пу аймағында тоже ситкіністерді кӧдірерге сағыстар. Ну, тӱші ниме. Пістің позыбыстың сурығларын пӱк поларға тіп, пакетаны тапча салтырлар. Ну, ол, наверное, пістің ниме, ол таа республикада, наверное, андағ система. Аны ӱчӱн мында пістің. Но піске дее прай республикадаңар кӧрерге кирек чоғыл, піс анда чуртап чатхан кізілер. А піске ол сурығларны пӱк поларға кирек, пасхазында кӧрерге кирек чоғыл. Пістің пір район пазы, пістің пір аал пазы. Я, и прай пу сурығлар пӱк поларға киректер. Алғыс ползын чоохтасхан ӱчӱн. Че, аны чоохтар. Тимирекова Валентина Панфиловна. Валентина Панфиловна, пу наада ирткен чыылығда хайдағ сурығлар кӧдірілер, аннаңар чоохтап пиріңер От Пилтірі чуртағҷыларының адынаң. Татьяна Семёновна, чуртағҷыларның хоостыра тайғадаңар. Пістің аалдың тӱрі пір КамАЗ уже нинҷе чыл тартария сабалар же. Сабалар ол хайдағ ағас? Ну, хвойный ағастардаң салаалар. Алай тура апарча, я? Алай тура апарча. Пастап олар пеер саринаң тайғадаң тартханнар, анаң соонаң уже скоро уже сарып парар, мына мирде срочно тайғада чӧрчелер. А хайдаң олар тартчалар? Алай чох хайдағ хынзаң, тура узур полчалар, пыдырчалар, я, апарчалар, тӱшчелер. Анаң соонаң ЧС-се звонить полған. Анаң да, наверное, оларды тутхан, анда тутып алып, хайдағ-да ГАИ хығыртхан. Хайда-да полғаннар, но всё равно аның соонаң идӧк тартханнар олар. Но амды тартпинчалар, но олар часхыда пастап, чайғыда тартчалар олар. Но ниме итчелер аның, ол сабалардаң, пілбинчем. А чайғыда, наоборот, тартпинча тіп иділер бе? Наоборот, олар чайғыда тартчалар. Часхыдаң пастапчалар олар, и чайғыда тартчалар. А мин сағынғам, часхыда тохтатыпчалар, анаң чайғыда узатханчалар, анаң хысхаҷах килді, хысхызын кіріпчелер. Чайғызын ағас ӧсче, кизерге чарабас чайғызын. Иди нимес, я? Олар же аның ниме, салааларын алчалар же. Салааларын пыдырып алчалар. А ниме идерге кирек ол хвойный веткалар? Ну, пілбинчем, полар, может, хайах хайнатчалар, пілбинчем. Ниме итчелер. Ну, чон машина сығарча, я? Пір КамАЗ полча, улуғ КамАЗ чӧрче. Анда ӱс кізі полча, иртен парчалар олар. И, ну, обед соонда, может, парызарға. Анаң пір кӱнде олар инчелер. Ӱлгӱлер ниме нандырчалар аның пу чыылығда? Ну, ал парғаннар нимеге. Ну, пірее ниме пӱдірҷең полбастыр, пӱкчең полбастыр ба. Пу ла сурығны кӧдірчелер бе? А чох, а ікінҷі сурығ полған пістің пу электричество кирегінің. А хайди полча электричество? Пістің столбалар мында прай кӧбізі іріктер. Алтыларынаң же, іріктер, прай хыйын пар тіпчелер. Аңдарларға кемненчелер, я? Я, олар пістің читон, читон пір чылда, ікі-пір чылда пу прай алдын ас парған, хаҷан давно мин школада ӱгренчеткем даа. И анаң пеер піди пӱкӱлге пірдее алыстырылбаан. Ну, хайда аңдарыс парча, олар аны, ниме, или хайда аңдарлығ чатча, кізілер заявление пас салза, олар киліп, аны кисчелер, пірее чирде пу бетонный столбаҷахты хазып ал турғысчалар, андар ол столбаны палғап салчалар, столбаны. А пірее чирде целиком, ну, минің мында Советская 34-те мин иттіргем, столбаҷах піди саңай аңдарлығ чатхан. Анаң заявление пас салғанда, ну, мин аны хаҷан пасхабыс, чайғыда, в начале июня, наверное, пасхабыс, а килгеннер олар октябрь айда ит пирдірчектер, сентябрь айда ит пирдірчектер бе. Ну, наа ӱр итчелер олар. Ну, пір столб ит пиргеннер, я? Я. Ол столбаны алып пиргеннер, мин пасхан заявлениенің хоостыра, минің турамнаң же. Анаң ол иргі столбазын андар даа піди подпирать пас салтырлар, подпорка оңдайнаң. Ну, иптігі иткеннері чоғыл, я, піди ит салғаннар, так себе. Ну, идерні ит салтыр, ол даа турар, турар ол. Но парлар же мындағ столбалар, хатап, ол бетонный столбаҷах палғап салған столбалар олар же. Ну, прай хыйын, хыйын пар тіпчелер. А парлар совсем уже іріктер, которые нименең на тут тіпчелер, проводтаң на тут тіпчелер. Анда мин Советская улицада мин пасханда, группадаң аны пасчалар. Кізінің оградада столбазы хыйын пар тіпче, подпорказы вообще ірікті пиртір, самана тіпче, хайди-да нименең палғап салғабыс, тек килчектер, чыл Садовая 3 даа тіпчелер. Ну, мин анда палғап салғабыс, чыл ниме, а вдруг столбазы андыр сығып, оградада тіпче, ограданың пасчазы апардырға итсе, чарабас тіпчелер, ол электриктер тіпче. Анаң мында ещё Советская улицада, вот, аны ірікті пиртір столбазы, вообще алты ірік тіпче, проводтың линиясынаң на тут килче тіпчелер. Ну, а пис столбазы толдырғам анда. Амға читіре сірер пу сурығ хоостыра кемзер айланған полғазар, хайдар айланған полғазар? А піс, ниме, пу сурығда вообще пір дее айланмабыс. Если совсем уже андыр парирза, почти андар алдыра. Таштар алдыра, или пістің главаа обращаться, вообще, мында тігде пӱкті, пір столбаны чатып, чудып, пірее пизылты чылларда ит парғаннар, наверное. Киліп ал. Совсем андыр парбаза, ну, итпейді тӱллер. Линия мында чатча, ниме, проводтары сала чирге килген, малардаң хорых полып же. Аны чархындырып, чандырып, ханып. А піс обращаться полғабыс давно, нимезер алдыра. Прокуратуразар пасхабыс. Ниме, свет найди ӧсчеткені ӱчӱн. Кӧмес тіҷелер полар полза, пістің аалда свет чоғыл. Чайғы ползын, хысхы ползын, часхы ползын, без разницы. Ӧс парча, и всё. Анаң звонить чӧрчебіс оларға. Олар трубка албинчалар. Даже піреелері прямой нимеге сыхчалар, линияға, прямой линияны андыра, андары звонить пирчелер. Анаң соонаң чадап-чадап ал полчалар, анаң тіпчелер: «Бригада освободится, отправим», тіпчелер. Анаң сахтапчабыс, килерлер. Сірернің пу пірсі тайғы, паза пу чарытхы столбалар, я, иң ағыртымнығ сурығ. Я. Паза андағ-мындағ сурығлар чоғыл, я? Ну, мин ам пілбинчем, аның алдында же постоянно ниме полған, перепад полған электроэнергияның, пыдырахтағылар, чоғархалдағылар иренҷеңнер, ниме, напряжение читпеҷең. Анаң килгеннер, сыхханнар, пока анаң комиссия килген анда. Анда Юрий Гаврилович, хазна инженер, нағада килгеннер. Аны олар кӧрлегеннер, олар кӧрлеен соонда килгеннер, бригада хайдағ-да килген, тыхтааннар, ниме-де иткеннер, школа хыринда столб алыстырғаннар, ещё ниме-де иткеннер. Вроде нормальный арах пол парысхан. Но ам пілбинчем, ну, мағаа вот лично кізі звонить полғалах, что ниме, напряжение читпинче тіпче. А піле напряжение 220 вольт, я? 220, но прайзының совсем ағаа читпинчетір. Но андағ полған, халас та пыс полбинча, сода качать пол полбинча тіҷең полғаннар. Но пока кізі чоохтанғалах, но, может, чоохтанминча, кізі чох кӧрінмеҷе, иділбинче тик. Пасча. Иділбинче, кізі кӧрін парча, я. А сурығны кӧдірерге чарабас. Аны потому что тохтатчазың, тохтатчазың, а ниме чоғыл, ответ чоғыл чи, аның ӱчӱн чи. Чоғархы тӧӧдеңер кізі полған ма, сурығлар пирзең? Анда мин пірдее кізі кӧрбеем. Оларда проблема чоғыл анда, я, пол парча. А мне кажется, вот ол свет проблема зоозың парох сағынчам, потому что свет пір же, андар тоже звонить пирче. Кізі анда свет пар ба, звонить пирче. Или шӱлдер звонить пирче, свет пар ба. Олардаң тоже хозын полча. Ага. Что же там? Ну, харасхы чирде чуртирға хынығ полар, наверное, оларға. Ну, пілбинчем, может, ырахтаң ана пірдеезі килбееннер. Но сірер пілбинчем. Парды оларға да ниме тігі кӧдірерге, я, пір дарынаң же. Сірерге ит пирзе, оларға идӧк итіл парарында. А пілбес, аны, мына, чоохтап полбассың, мин ам сағынчам, вообще пістің андар пір комиссия килерге кирек, и прай пуларды столбы ревизия итерге кирек полча. Прай столбыны кӧрерге кирек полча. А свет ахчазын тӧлепчезер ай саны, я? Прайзы. Ну, конечно, тӧлепчебіс. Ам Хакасияда Атомэнергосбыт кірібіскен, пу чарытхы свет ахчазын чыыпча. Квитанциялар килчелер ба, я, анартын. Ага. Ну вот. Ахчазын чығырға хынчалар, а идерге хынминчалар, я, хорғыс чох ползын иді. А вот иб парчам за. Мин ам мында, мин пір хал да Набережная 37-де кізі ӱзӱріскеннер, чам, улуғ меге пірдее орта, ну, точно счёт свобода нөмірнің ӱчӱн ӱзӱріскеннер роза светтерін. Ӱзӱріскеннер чи, счётчиктең пломбировать полысханнар чи. А мин звонить пол пирерге чи, даже сразу звонить полғанда, пістің не в курсе, че олар. Ам телефонны пас пиргем, чӧріскен, хайди-хайди чӧрген. Мин дір анда алып, началозында, пастосынча. А сірер пая пыдырых чоохтаныбысхазар, пыдырых сірер ниме анда, район пар ба алда андағ, или хайди? А пыдырых, что ол ниме, Фестивальный переулок, а ну ладно, мының алдынаң сары аны пыдырых тіпчелер. Пістің ӱренмеге аны пыдырых тіпчелер. Переулок Фестивальный ол вообще-то. Пастағызын исчем андағ пыдырых, ниме теені? А переулок андар парысхан, Сандайская ол. Нинҷе улица сірернің аалда прай? Писче, наверное. Писче ба? А ну ладно, мин ол переулок анда прай. А, ады полғас прай. Сірернің проблемаларың столбы полтыр анда. Ол прай чирде полар, и Усть-Чульде дее пар полар андағ столбылар, я. И Усть-Чульде вообще Школьная, 6 столбы, опораны же алыстырыптырлар, я. Ӧскіде парғанын же. Ага. Нааны турғыс салтырлар. А иргізі хала пиртір. Пустар алғызах сал, алҷы оңдай чоғыл. Мына или ол тур ағаа андырыс парыс. Или ол парчатхан линия зарады провод турғандыр парыс. Вот, вот. И тоже килбинчелер же, итпинчелер же. Вот. Аны же тоже иттерге же. Кізі чуртазына хорғыс сағылчатхан нимелер иң пурнада идил парарға кирек. Мин тіпчем, район пазы пістің училищелер, тӧӧй чирінзер чӧрбинче. Ол асхас, асхас, асхас ла полза, анда мының алнында киліп парған полза, ол хаҷанох ағаа сурығлар пирібісчіктір, я. Піс пу сурығдаң прокуратураға айланғабыс, я. Следственнайның ол письмозы мындар, андар, андар, а пока нари айланып килтір, всяк министерство даже. Нандыра килген, олар хайда подпись иткеннер, а мин ол собирали подписьтер же. А мин анда ол обращениеде последнее хол салған, ну, пирібіскеннер мағаа, асты пар прокуратураға пирібізіңер тіпче. Ну, мин парғам, мин хол салбаан полғам, мин последний хол салыбысхам. Анаң последний кізее ответ килче. Ол прай пар килтір, а пока не пар килтір, миндер нандыра килген. Хайдағ-да министерстводаң пас салтырлар, что ол числоларда отключение полбаан светпен, что сірер полном объёме тӧлирзер нимені. Вот айналар, я, хайдағ сволочьтар. Пісті аның ӱчӱн дее паспаан, что свет ахчазынаң отказ полча. Просто паспаан, что свет пістің, тее уже чархан парир, ол ниме тіпче. Пірсі звонить полча, тее со турсоғын халча тіпче, а свет парды. Электриктернің же. Ну, всё. Тее сарды, что. Ойын пазынаң сурығ, чарытхы чох чуртапчатханда, палалар саны хозылча ба аның От пилтірінде? Ой, пала саны даа хозылча, сизін же, пір ляля пар пістің. А прай аалға пір ле бе? Пір ле. Чииттер асхынах, я, аалда? Асхынах, городта парыбыстыр же. Городта ана. Школада нинҷе пала ӱгренче? Ой, ам 14 полған, ам пір пала парыбысты, ам 13 халды, наверное. Хайда парыбысты? Асхыссар. А тӧрт класс соонаң ма? Чох. Ӱзінҷі класс ӱгренче. А кӧс парыбыстылар ба? Я, алты чыл. Ноға кӧспес? Тоғыстығ чир-чир. Че, алғыс сірерге, Валентина Панфиловна.